ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓚꓬꓸ ꓑꓳꓽ ꓛꓬ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓮꓸ ꓓꓶꓸ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓗꓯ ꓣꓳ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓗꓪ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓗꓯ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓶꓽ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓳ-ꓣꓳ-ꓑ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓖꓪˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓯꓹ ꓔꓴ ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓗꓯ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓟꓽ ꓖꓪ ꓢꓲ ꓕꓯ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓲ-ꓓ ꓢꓳ-ꓢꓲ-ꓔꓲ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ꓾ ꓢ-ꓔꓴ-ꓠ-ꓡꓲ-ꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓶꓽ ꓟꓲ ꓡꓽ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓓꓴꓸ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟꓶꓽ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪˍ ꓕꓯ ꓬꓸ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓒꓵꓽ ꓔ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓖꓪ ꓛꓲ ꓛꓲꓽ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓣꓳꓽ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ AD 129 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓒ ꓓꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓯ-ꓙ-ꓢ ꓦꓲ-ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓓꓳꓸ ꓟꓳꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓖꓪ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ AD 760 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓬꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓳ-ꓟ-ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓒꓳꓹ ꓔꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓖꓶ-ꓣꓲ ꓮꓳ-ꓓꓳ-ꓓꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓐꓳ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓡ-ꓔꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓪ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓐ ꓐꓷ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡ-ꓔꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ AD 1223 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ-ꓢꓲ-ꓢꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓒ ꓩ-ꓣ-ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ꓾ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓩ-ꓣ-ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓲ-ꓓꓲ-ꓡꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓐꓴ ꓣꓱꓽˍ ꓟ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓡꓲꓽ ꓒꓲꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓪˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓔꓯ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓖꓪ ꓔꓴ ꓡ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓪˍ ꓟ ꓠꓬ ꓑꓲ-ꓔꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓩꓽ ꓖꓳꓹ ꓗꓴꓷꓼ꓾ ꓢꓲ-ꓑꓲ-ꓠ ꓗꓴꓷꓼ꓾ ꓙ-ꓟ-ꓠꓲ ꓗꓴꓷꓼ꓾ ꓐꓲ-ꓠꓱ-ꓐꓯꓼ ꓗꓴꓷꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱˍ ꓟ ꓫꓸ ꓪ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓴ ꓪ ꓓꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠꓲ ꓮ ꓤ ꓮ ꓤ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓖꓪ ꓡ ꓟ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓗꓯ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓘꓵꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓛꓱꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿